Kitabu cha Mika muryangoni wa hahu. Mika anaachemera vilongozi. Ndo nikiamba, sirikizani enwi vitswa zha Jakobu, ninwi athawali a nyumba ya Iziraeli. Samba kidza munamvira kumanya hachi? Ninwi mudzamena udzo ela munahendza ui. Munaadha at'u angu na kuasaula nyama misozani mwao. Munarya nyama za at'u angu, munaadha, na kuabanda-banda misoza, na kuatosa visiku-visiku here nyama zindizongizwa nyunguni, here nyama zindizongizwa sufuriani. Mandamuririra Bwana ela k'andaadzigidzya. Wakathi uwo andafitsa usowe kwa ut'u wa go mai marigogahenda. Bwana anaamba vivi, dzulu za manabii maangamizao at'u angu, ukiap'a chakurya manakwamba, dheri narikale kwako. Ela kala k'uap'ire kit'u, manapanga kukupiga viha. Kwa vizho ninwi manabii, usiku undamudzirira, k'amundaona maono, mundagit'anirwa ni kiza, musidime kutabiri. Mundatsererwa ni dzuwa, na mutsana undagit'ana kiza kwenu. At'u maonao na tsuhi a mburuga, mandagwirwa ni haya, k'amandamanya mahendedze, mandafitsa nyuso zao, mana Mulungu k'andaadzigidzya. Ela mimi Roho wa Bwana andanidzaza nguvu, nithele hachi, na wadimi wa kumuhubiria Jakobu kosare na Iziraeli dambi ya kwakwe. Sirikizani hedu, ninwi vitswa zha nyumba ya Jakobu, ninwi vilongozi zha nyumba ya Iziraeli, muv̱udhyao hachi na kugaluza kila ujeri ukale ulongo. Munajenga Sayuni na milatso, na Jerusalemu kwa uthiriri. Alamuli enu k'amahukumu bila kaisi, alombi enu k'amafundisha bila kurihwa, na manabii enu k'amatabiri bila pesa. Kidza manaamba manamutegemea Bwana na kuamba Bwana a kahikahi zehu. K'akuna ui wowosi udimao kufupata. Bai kwa ut'u wenu, murima wa Sayuni undaburugwa here munda, mudzi wa Jerusalemu undakala gandzo, na wo murima uriwo wakwa hekalu undakala tsaka.